Diwali a:dung. Ngokké potka katomar ajon ektangkolo ektangkolo anggel mane galíng mente pé, jumara domdana. Poramdo bungbulampé tadbeyé. Nampé mane bein bukte ektang mane. Doi dana. Aro doi mane. Doi. Ami bukdum na bukte. Édémpé bukte ring na mane. So, hello guys, silo ngo mane Jonai Roaster mane channel delete kamdak, émpinamé delete namdok bikhoye mane, tani sé mane expression dé mane. Mé:pol dudak mane, éddíko díre mane 75K ko subscriber na kotommo gela. Morang, mé:po morang émlíg pai kun. Ma dé édo, new mora, new joy mora dé mapagel mane, joy mora dé magel mane, mé:po morang ém kando. Acha no, émpa mílo mane, éddík díné channel ko delete mogel émpa kap, émpa éddík díné mé:pol du. Mé:po mane ngokké sambana 75K subscriber ngokké ba dajen meta. Karon édé subscriber apku dé active mangai. Anggom ngolukké 10K, 15K active views. One day lo a:dag. Édé aso aso:pé gídakkun na 40K lo:pé na views dé. Kintu mane agom dém na ngo ludune, édé matter ma, ngokké 200 plus ko video upload tagai. Édé ma ngokké matter ya. Édé agotdo, édémpin video lo ngo agom lulík tak. Hello guys, nol ésa:dune, ésa:dune. Sé:kai ngolukké Mising YouTuber é, eneka signature ko ektangko bitang né YouTuber é lo ludun na je, odok kíbum kangkin tom na. Hello Mising réngam Ronju Mili kaiké ektangko dubon na. Hello Mising réngam Bilen Pone to hi. Hello guys, nol ésa:dune, ésa:dune. Édémpin kisuman signature ektangko bilang video dém bonai ta. Aru nokul mai game unchunam kisuman entertainment né video dungai. Aru ngok aiman video ngok dungan ngampém ngok channel lo. Ainé video ngosin man dungan ngok channel lo na. Dé ko dung. Édé kapon, kapola tu amme ka:tang né, kapola tu like tang né, kapola tu comment tang né, kapola tu share tang. Émnyé mílo, ngo aiman video ngokké édé kamanga, émpila mane 200 plus ngokké video dungai. Édém ngo ajjo:ko tension na. Odokké tu tension é ima, upa mílo upa grow ko, édém ngo tension é ima ngo channel grow, channel ektak ngo grow up mopé ngo care ima. Sé:kaiké channel lagom ngo supa grow up care moma. Care ma mane. Karon tat kisuman technique thake aru kisuman video bonai nan skill ganang ma. Édém mane kinpa mílo émpé channel é grow up i. Émnyé mílo ino technique o dém kinna grow up ma, kisuman video ngém na aipagom bonai pai. So émnyé ngo édémpin technique émgom kindang na. So ngok channel é lomdana grow up i ko édémgom ngo kinjura. So émpil ngo kapil médírian. Ngo médíra lap kama. Mane face value dungum na, dungum na. Are public ém médír dun na. Bulu ngok video ém kangge yírne kíri bulu médír yo kam na pang médak bo. So émnyé ngokké aru dung mane face value dé:gom dungai. Aru tani sapoyé gom nam dé ngokké biswas ektangko dun na, émpil mane ngo mé:podang. Sapo dai kumai song kinman na. Kintu mane biswas ektak dula ngo mé:pol dun na. Mé:pol kapil mé:pomain. Are 2 din ka zindagi. 2 दिन का Zindagi hai. Okko ipé namén Junior Dinesh Kaman mé public é pagiyé. Public yé, ngom ka:né public yé. Ejon bí eta big business dém solai nam lagang big film dém solai nam lagang bí mane okka channel kon delete kori dile. Public e koribo no. Bík asin dé mane andérung kam dun na. Andéng mane pura andéng mane kamang aipé. Mane bíkké mane asin dé mane pura andéng lok sé andéng kadan mabo na. Ajjo pesé dír tungo ko dung mane. Pesé dír tungo dubo mane. Dinesh Kaman mane tintang strike bila odok tu ektangko tu okka tu mai. Kabo to mabo na. Duitang kabo ka MR bí émpa mílo tu bito. O, ake pake guri ase, ga khaise goru dém ros lai tungai agotdo. Mainly doi dé dé. Agotdo bitoma kintu strike dém. Odokké bí kinmalai bitoma song, bilí:malai bitoma song kintu Junior Dinesh Kaman bí mane bí kinton nango na. Tani dém ka:la mane tíngkép dokép sundém bidak. Ngo tu mane sehera dém ka:la mane tama ki mane ké hokko hob ríngkurké mane ara bok robor ko busung sul tang nampé ka:dak. Ama aro mane. Dosin ka:dak pada. Dopa dune, dopa mane émkan dopai. Bostut mane okko namé le mane. Tani rok sakal dém ka:la mane rapper bí ka mana direct rap pa ni kandang né. Édém papang ko lulí: dak mane. Ludan nikto, ludan nikto. Ludan takbo na, lubude takbo dai. Ablíng nam baném lala lang kuma ludan takbo. Ludan takbo. Direct. Bostut bolop gídakdo, ngonyi gídakdo sin mane eku reaction dile. Mane kisuman doi ngai, buluk rabo mane doi dém kamalang. MR bí duné kamané. Émnya bike dém dukbom na kam da. Bike dé lottar bo dong mil rui do. Aro doi kada ko. Actually, ukumdo dunggela agom bí kharij sunan option dé katoman na. Kapil strike dém biton bí dém kharij sulama. Karon illegal tarikepé bula gere mita. Ukumdo dunggela agom na bí lesigelam ngom gílen mane. Ané abu dé dilen mobi ko. Toxic family r pora uthi oha lora. Are ané abu dé ikai kinma, naimapé mílo, ané abu dé agom tatma. Direct lula dak. Bu bolo apíng gímo dum kapil strike dém biton. Ngo démong tatnam légang. Strike dém lala yoku, strike dém kapil biton, okolong manyi dang démong lutem ka. Ané abu do tatkolo ilu:ka. But kya karega? Toto, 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 gíyangkuma. Aro apin dopo ta émda, émda éro kendo dokkom. Apin dé nosto pa. Loss pagam. Apin dé loss pagam na luto na. Apin dé loss pagam na. Madampa lupa, mane, doi champion na, lupa pai, buluk agom kori dé na. MR bí dunggela, bike bom kam da, bike dé Ukum íddu. Mil ruyar dodu. eneka pokotia kotha, kisuman misolia kotha bulu ullekh kori kini ngolum mane eneka koise mane. Émpila na mane agom dém ngolukom lupa porika ane. Addek donyé donyé gímo gela bulu eku respond nidile mane bara mo per room dé yubla dupakkang mane. Ngoluk jas dé mane okko dan. Actually émpéna big response dém ngo lagisin ma énna. Just bungo tatpo namma yané. Okko bíro no, okko problem lok okkai tat. Supak okko dan response lagi. Video camera on dan gel tatkal kai. Option nai, lula supina option kama. Leso la apu umne porogom pé gupla do. Mane bí agotok doying kídí dém mitpan toku mane, mane bí je no mane bí rap song no album ko bonai bo kam nam kídí dém mane direct mitpan. Bík jiman, bík rap song dé mane views al duji. Édé views ane kídí dé aké dé, aké dé na, appí dém luma. Ngo video bonaiyo binamé. Ngo editing binamé, ngo camera la binamé. Public kindu song kinmas. Public kindam kinmara matopana, ngo mane ngo kindang na, ajon pa ajon da kindang na. Abaya dé mane shooting kapé gídung émdo do to kinto. Émda ngon kindang né. Émpila mane bím madu gídí go mane Enjoy Bro bí ajon dagomna mane bím bolo bí kumbo pé mane gídan na. Strike dém lapak bikupé lage émna gítungai. Émpi gela mane MR bí respond é nidile. Odokké Dinesh Kaman bí bitang émna bísin strike dém bitang émna kindangai. Émpi gela mane Jonai Roaster ké channel na delete pé lagi mane terminate pé lagi émna mane. Actually, oko tina kama poisa oko bitakan. 200-300 bito pé ém. Mane, édé 200-300 na. Oko bitakan na, mane, strike tu bí hatai diya na. Oke, care man na, bul madun na strike dém delete to bí eku koribo nuware. Bahut kuchh hoga. Ngo aku again channel grow eko. Tension péna okkosin kama. Okko démé tension péna mane, face value dém asol dén do ida. Pak Dinesh Kaman édé ngo luma bo ménje gual dok do, but Kola bulluk dém ngo supak okkom jingna. Bí mane Kola Gaado papa gíto. Ek nombor mane Mising actor lok bí Kola Gaado. Édém ngo ayop mane kinpí dan to bona. Gaado lok Gaado bolop gíkkai bong, meeting ém da gíkka. Strike dok karon dok tu gíto né. Émbum karon dok tu bolop apun gípé mai. Érém ta apun kinda. Mane actually karon dé sémpé, bígom manyi pé lagima ngogom manyi pé lagima. Kisuman agom ngogom strike dém bidagom na agle lubat to baji. Eneka type babi kini goisilu. Kintu mane bule bí channel dém ngo odokké kabbom sudagomna bí mayet lun na mane dé. Dé mana do. Kapé kabbom suyen ngok channel dém na. 75K subscriber dém. Kapé ngo kabbom suyen. Ngo public ém bí sapo yikum nam ngo kindak. Bí kabbom suyen nang ngok nong okko olop gapai kum gile strike binam dém olop beya lagise no. Are bí métilla ina mane. Aru in future bí sékai mé iye dédém pé. Iye, so, ima bí dané. Jhukega nahi sala dém ngolukom kangkal leta ko. Never give up émnam dém ngolu talla leta ko. Noi jane. Aro do iya da ko. Dosto mane meeting idak do ngolu matunga je Enjoy Brok channel mane strike ektang oragom lapak bikup lage. Émpé apun kindak bo mane YouTube channel solai kene dé 3 mahor bitore dekte strike hati jai émna na. Mane odokké gabak dakku émna na. Émpi gela bí édík édík buji gela. Mane actor na, actor ong mane juigon tani dé, tani koya mulo na. Bí ketiya mane édík édík mabom na na silik turik dan na strike ko bimo pé lage émna. Sékomé lulik la bimo ma na. Émpi nama bí mane ngolu actor émpé mangku ma mane. Villain nang mane bul Shakti Kapoor bo pak. Dei, asol main doi na. Shakti Kapoor ma dar na mane, rapper, mane rap, rap né mane gunda, dém pin, okko émna bulu. Mane, séga bí dhamaka adung na buglik gímula potkar galing minna taniyé bulu. MR bulu. Dei, MR bulu sémpin taniyé bo na. Mane Diwali adung. Okko potkar ka tomar ajon ektang kolo ektang langel mane galing minta pé, jumar adung na na. Porom do bungbul émpé tat beye. Émna émpé mane bí buklik dak mane. Doi da na. Aro doi mane. Doi. Ami bukdung na bukte. Édém pé bukte ling na mane. Ser ser ko dukbom dung émna mane. Duk. Te, ser ser ko duk dung émyé milo na. Duk ta gímin nam pé mane da. Buluk ka da na. Mane noi bangkar kata pé na. Dé. Wah, dé. Aro pé, ekai bí tintang ko buklik kang buktung ko ektang ko buktung. Pas emo kulu minna mane majot do bukté milo. Mane tinta sarta majot do last pé bukdagom do bugyé. Ekta ara gom buk pé lage émna pé na. Édém pin mon ba kadung. Kadung, kadung. Dé. Tani dé mene sékal lam kalang ekkom kalang. Ara ara pa, ara ara kolai robor ko dungé édila ko kamong el kayang. Kera briksu milo. Dé. Édém pin tani bulu. Ngo channel delete ma madira kapéna ngo tani. Ngo tani aki pak beddo yir beddo aro really. Ngo duk mangai. Channel strike pori dodo pak duk daké. Delete to ném ngo yir bek duk pak mainly. Aro lo video. Mane delete to na yirnan do. Ma ngo kindang mane, édík dina mane upor gína. Channel ektang ko delete dak le dupa. Asin do kosto mang émna no ngoluk kangko yirra kapé iyen. Public kangko yirra kapé iyen. Asin arang ara bokko soli nam dém kangkur mana. Ajong ngo ara, ara agom dém video. Ajong ngo asin do kosto nam dé. 200 plus ko ngo video dung. Édé video do kapé ngo kosto dak. Are ngokké 75K subscriber le dula kapé iyen. Odo kédík views dé ama pé. Aru supak update ekta angkang. Di ek tin dé subscriber ké automatic adai pang. Dé, notun automatic ek tin dé kídí dangku mula édém na. Bas apun ké adai pang édé, tarik dokké hobo kintu YouTube lo update ekta angka. So ni mane doesn't matter subscriber. September dokké na éné. Supaké bona. Main ba malakon no kata gai. Kata gai ngogom mar. Émyé molo mane potkar buklik nadé mane okodémé loiyabon mane. Ukum bo gídagom respond bidé man tani dém no. Robor mungkepsu mum nam okodémé loiyabon. Odokké silok video na mane Enjoy Bro bí mane no yirra dudagom sin bí mépodung émna mayok. Tani dé arang ara bédík duk du jédé bona. Ngokké irnam sé ma pola irnam. Nola dé mong manggap la ajo. Main karon dé édé bona tokka. So guys, silok video ta show up boy. See you next video. Bye bye. Bye bye.